আল্লাহর নবীর ঘর, আমরা কিছু মেহমানদারি করি, আল্লায় বরকত দিবা। আমরা কিছু মেহমানদারি করি, দেখি চাইন, খুশি মনে আমরা 1 কাটা ধানর নিয়ত করি। পয়লা একজন ভাইয়ে আতখান তুলউক্কা চাইন, যদি আল্লায় খেত দিয়া যাইন, আমি নবীর ঘরো ওউ 1 ফালি ধান মেহমানদারি করলাম, খুশি মনে কউক্কা। দেখি চাইন, পয়লা বনিখান করউক্কা চাইন একজন ভাইয়ে। ভাই আমিরুল ইসলাম 1 ফালি ধান। আলহামদুলিল্লাহ, জনাব আমিরুল ইসলাম তালুকদার সাহেব 1 ফালি ধান, কউক্কা মারহাবা। নারায়ে তাকবীর। ধন্য বাবার ধন্য ছেলে। আস্তে কই যেন, করোনা যদি চাইতে অয়, তে দেখা করবো ভাইয়া। আমরা যতউ দেরে আমরা জিকির করমু, নেকি অইবো না নি চাবো কর। ইতা তো ইলেকশনর মিছিল নায়। নারায়ে তাকবীর। ধন্য মায়ের ধন্য ছেলে। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। আল্লাহ, আমরার মুখর সামনে থাকি আমরার রিজেকরে কাড়িও না। আল্লাহ, তুমি অতিবৃষ্টি অনাবৃষ্টি থাকি আমরার ফসলরে বাঁচাইও। আল্লাহ, শিলাবৃষ্টি থাকি ফসল বাঁচাইও। আমিন, আমিন। ইরফান আলী সাহেব, আমরার বিশিষ্ট মুরব্বী, অসুস্থ, 1 ফালি। আলহামদুলিল্লাহ, হাজি ইরফান আলী সাহেব অসুস্থ, 1 ফালি ধান, কউক্কা মারহাবা। নারায়ে তাকবীর। নবীর আশিক হাজি সাহেব, দিবেন ধান কয় ফালি? আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। আল্লাহ হায়াতো বরকত দেও। আল্লাহ বেমার থাকি শিফায়ে কুল্লি আজিলা নসিব ফরমাও। আমিন, আমিন। কবির মিয়া তালুকদার 2 ফালি। আলহামদুলিল্লাহ, কবির মিয়া তালুকদার সাহেব 2 ফালি, কউক্কা মারহাবা। নারায়ে তাকবীর। নবীর আশিক তালুকদার সাহেব, ভাই মোহাম্মদ কবির মিয়া, দিবেন ধান কয় ফালি? আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও, হায়াতো বরকত দেও। ও মুনিব, তুমি ধান না দিলে কে দান করবো? আল্লাহ নবীর ঘররে মায়া কররা, আল্লাহ তুমি মায়া করিও। আমিন। আব্দুল হামিদ গরিব, 100 টাকা। আল্লাহ ভাই আব্দুল হামিদ গরিব 100 টাকা, আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। আমার ভাইর মনর আশা পূরণ করো। আল্লাহ তুমি হায়াতর মাঝে বরকত দেও। আমিন। তার নাম? তহসিল মিয়া। জি? তহসিল মিয়া ফালি। তহসিল মিয়া সাহেব 1 ফালি ধান, কউক্কা মারহাবা, 5 ফালি হইছে। নারায়ে তাকবীর। নবীর আশিক তহসিল মিয়া। ধন্য মায়ের ধন্য ছেলে। আল্লাহ গাঁওখানরে উজালা করছো, আরো করো। আল্লাহ মানি বানাইছো, আল্লাহ তুমি আরো মান দেও। আল্লাহ তুমি গাঁওখানরে আল্লাহ সব সময় আল্লাহ সব জাতর বুরাই থাকি বাঁচাইও। আল্লাহ মুরব্বিয়ান অকলরে হায়াতে তৈবা দেও। আমিন। আল্লাহ জুয়ান অকলর জুয়ানির মাঝে খয়র বরকত দেও। আমিন। বশির মিয়া পুরান বাড়ি ফালি। নাম? বশির মিয়া পুরান বাড়ি। বশির মিয়া সাহেব 1 ফালি ধান, কউক্কা আলহামদুলিল্লাহ। নারায়ে তাকবীর। নবীর আশিক বশির মিয়া। ধন্য বাবার ধন্য ছেলে। আল্লাহ নবীর ঘররে মায়া কররা আল্লাহ। আল্লাহ নবীর ঘরর মেহমান হিসাবে কবুল ফরমাও। আমিন। যে ধনী জমাইল ধন করিল না দান, কারুনের কাতারে হবে সেই ধনীর স্থান। আল্লাহ পাকে দিছে ধন কিছু করো দান, আখেরে নাজাত পাবে, ভবে পাবে মান। জঙ্গলে লাগিলে আগুন সবাই দেখতে পায়, মনেতে লাগিলে আগুন পুড়ে হবে ছাই। হারিসুদ্দিন পশ্চিম পাড়া ফালি। জনাব হারিসুদ্দিন সাহেব পশ্চিম পাড়া 1 ফালি, কউক্কা মারহাবা। নারায়ে তাকবীর। ধন্য বাবার ধন্য ছেলে। আল্লাহ আমার ভাইয়াইন্তে আল্লাহ নবীর ঘররে মায়া কররা, আল্লাহ তুমি মায়া করিও। আল্লাহ গুনার কারণে গাড়ির তলে ফালাইয়া অ্যাক্সিডেন্ট করি মাইরো না। আল্লাহ নৌকা ডুবাইয়া মাইরো না। আল্লাহ আগুনে জ্বালাইয়া তুমি মাইরো না। আমিন, আমিন। শামসুদ্দিন বাউর 1 ফালি। শামসুদ্দিন সাহেব বাউর 1 ফালি ধান, কউক্কা মারহাবা। নারায়ে তাকবীর। আদর্শ গেরাম বাউর। ভাই মোহাম্মদ শামসুদ্দিন। আল্লাহ, আমার ভাইয়াইন্তে আল্লাহ তুমার হাবিবর ঘররে মায়া কররা, আল্লাহ তুমি মায়া করিও। আল্লাহ, তুমি পরিবারো বরকত দিও। আল্লাহ, বাইচ্চাইন্তরে হায়াতে তৈবা দিও। ও মুনিব, কুমারী বইনাইন্তর লাগি উত্তম সাথী দিও। আল্লাহ, অনেক বইনাইন্তর আওলাদ নাই, ফরার বাইচ্চার বায় চাই আফসুস। আল্লাহ, আমার বইনাইন্তর কলিজাখান তুমি ঠান্ডা করিও। আল্লাহ, আমার বইনাইন্তরে আওলাদ দি তুমি খুশি করিও। আমিন, আমিন। আরজ আলী পশ্চিমপাড়া 2 ফুরা। আলহামদুলিল্লাহ, জনাব আরজ আলী সাহেব পশ্চিমপাড়া 2 ফুরা, কউক্কা মারহাবা। তাইলে আমরার 2 নম্বর খাটা শুরু অইছে, তাইলে দেখি ইনশাল্লাহ 2 নম্বর খাটা অই যাউক। কিতা কইন সাব অখন? নারায়ে তাকবীর। আল্লাহ, আমার ভাইয়াইন্তে আল্লাহ তুমার হাবিবর ঘরো মায়া করি দান দিরা। আল্লাহ, খেতো বরকত দেও। আল্লাহ, ফসলর মাঝে বরকত দেও। ও মুনিব, আমরার গুনার কারণে আমরার রিজিকরে তুমি ধ্বংস করিও না। আল্লাহ, অতিবৃষ্টি অনাবৃষ্টি থাকি ফসল বাঁচাও। আল্লাহ, তুমি শিলাবৃষ্টি থাকি ফসল বাঁচাও। আল্লাহ, কিরপিনর দলো আমরারে শামিল করিও না। আল্লাহ, আল্লাহ, তুলা তুলা করি সদকা করার তৌফিক দিও। আমিন। ফয়জুল ইসলাম বাউর 1 ফালি। জনাব ফয়জুল ইসলাম সাহেব বাউর 1 ফালি, কউক্কা মারহাবা। নারায়ে তাকবীর। ফয়জুল ভাই, ফয়জুল ভাই। আদর্শ গেরাম বাউর। আল্লাহ, 1 ফালি দান, আল্লাহ, সদকারে কবুল ফরমাও। আল্লাহ, মাল আওলাদো বরকত দেও। আল্লাহ, আমার ভাইরে হায়াত দেও। ও মুনিব, আমরা মারা গেলে আমরার লাগি রকম আওলাদ তুমি জমিনো বাকি রাইখো। আল্লাহ, ফসলর সব জাতর বুরাই থাকি বাঁচাইও। আমিন, আমিন। একজনে নগদ দিছইন 100 টাকা, তার মা বাপ দাদা দাদির লাগি দোয়া করইন। আল্লাহ, এক ভাইয়ে 100 টাকা। 500 টাকা। আল্লাহ, এক ভাইয়ে 500 টাকা দিছইন, কউক্কা মারহাবা। নারায়ে তাকবীর। কত টাকা, কত টাকা? আল্লাহ, আমার ভাইয়ে 500 টাকা আল্লাহ সদকা করছইন, কবুল ফরমাও। ও মুনিব, ধন সামান মানুষর বড় মায়ার, এর চেয়ে মায়া আল্লাহ তুমার হাবিবর লাগি। আল্লাহ, আমার ভাইয়াইন্তর দানরে তুমি মৌলায় ফিরাই দিও না। আমিন, আমিন। ওজুদ মিয়া মাঝপাড়া 1 ফালি দান। ওজুদ মিয়া। মাঝপাড়ার ভাই ওজুদ মিয়া সাহেব 1 ফালি দান, কউক্কা মারহাবা। নারায়ে তাকবীর। মাঝপাড়ার ওজুদ ভাই। বাড়ির বেটিন্তে কইবা, মনো অয় মাহফিলো নিতা খালি মুরব্বি অকল, কইবা জোয়ান অকল। অনেক বেটিন্তে কইরা, আমরার ঘরর জান্দুমর নামও হুনইন না। তাইন কিবা ইখানো আইছইন না। আমরা সবে সদকা করতাম, বাড়ির বিবিন অকল খুশি অইবা। নারায়ে তাকবীর। আল্লাহ, গ্রামখান উজালা করছো, আরো করো। আল্লাহ, মান দিছো, আল্লাহ, তুমি আরো দেও। আল্লাহ, ধন দিছো, আল্লাহ, বরকত দেও। ও মুনিব, আমার দেশর অনেক ভাই ইউরোপ যাওয়ার লাগি আল্লাহ পৃথিবীর বিভিন্ন দেশর জেলখানার মধ্যে বন্দী। অনেক ভাই পৃথিবীর বিভিন্ন জঙ্গলার মধ্যে না খাইয়া আছে, আল্লাহ অনিদ্রায় ভুগতেছে। মুনিব, সাগরর মধ্যে আল্লাহ, নৌকার মধ্যে গো সাগর ফাড়ি দিচ্ছে আল্লাহ। আমার দেশর ভাইয়াইন্তরে আল্লাহ তুমি রক্ষা করো, আমার দেশর ভাইয়াইন্তরে তুমি আল্লাহ হেফাজত করো। আমিন, আমিন। মিসবা বাউর 2 ফুরা। আল্লাহ, ভাই মিসবা ভাই, বাউর নিবাসী 2 ফুরা দান, আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। আল্লাহ, মাল আওলাদো বরকত দেও। আল্লাহ, আমার ভাইয়াইন্তর মনর আশা পূরণ করি দেও। আমিন, আমিন। ছোট মিয়া উত্তর বাড়ি 1 ফালি। আল্লাহ, ভাই ছোট মিয়া সাব, উত্তর বাড়ি। নারায়ে তাকবীর। ভাই মোহাম্মদ ছোট মিয়া। আল্লাহ, 1 ফালি দান, আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। ও মুনিব, আল্লাহ ফসল বিনাশ করিও না, শিলাবৃষ্টি দিয়া আমরারে মাইরো না, অতিবৃষ্টি অনাবৃষ্টি থাকি বাঁচাও, ফসলর মাঝে বরকত দেও। আমিন, আমিন। আব্দুল মুত্তালিব বাউর 2 ফুরা। ভাই আব্দুল মুত্তালিব 2 ফুরা দান, কউক্কা মারহাবা। আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও, আল্লাহ খেতর মাঝে বরকত দেও। ও মুনিব, তুমি আল্লায় যদি আমরারে মাফ না করো, আল্লাহ আমরারে কে মাফ করবো আল্লাহ? আল্লাহ, তুমার গুলামর বাচ্চাইন আমরা, আল্লাহ তুমি আমরারে মায়া করো। আল্লাহ, গুনাহ করতে করতে আল্লাহ আমরা দোষী অইগেছি। আল্লাহ, তুমি মহামারী থাকি আমরারে বাঁচাও, আমরার দেশরে বাঁচাও। আমিন, আমিন। যে ধনী জমাইল ধন, কিছু কর দান, আখেরে নাজাত পাবে, ভবে পাবে মান। যে ধনী জমাইল ধন, করিল না দান, কারুনের কাতারে হবে সেই ধনীর স্থান। আপনে যদি কৃপণতা করইন, কয়বরো কারুনে কইবো, বলি ভাই, তুমি তো দেখা যায় আমারও পার্টনার। আপনে আমি যাতে কারুনর দলো যাই না, তুলা তুলা সদকা করউক্কা, তুলা তুলা আল্লাহর গেছে বড় মর্তবার। ই নবীর ঘর আমরার মেহমান, ই মেহমানরে মহব্বত করলে আল্লায় ধনো বরকত দিবো, আল্লায় মানও বাড়াইবো। কউক্কা আলহামদুলিল্লাহ। আসমত আলী বাউর 2 ফুরা। আল্লাহ, ভাই আসমত আলী 2 ফুরা ধান, আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। মুনিব, তুমি দেখরায় গো আল্লাহ, তুমার হাবিবর ঘররে আমার ভাইয়াইন্তে মায়া করো, আল্লাহ তুমি মায়া করিও। আল্লাহ, এমন বেমার দিও না যে বেমার অইলে মানুষ পেরেশান অয়। আল্লাহ, ক্যান্সার, এইডসর মতো বেমার থাকি আমরারে বাঁচাও। আমিন, আমিন। আব্দুল বাতির বাউর 1 ফালি। আব্দুল বাতির সাব 1 ফালি ধান, হোক মারহাবা। নারে তকবীর। কই বাবা চাই, হ্যাঁ? তুমরা তো বড় বড় মিছিল দেওয়ার কথা। ইলেকশনর সময় আমরা যে মিছিল দেই, নেকি অইবো নি? অইতো নায়। আজকের মিছিলো নেকি অইবো। নারে তকবীর। ভাই মোহাম্মদ আব্দুল বাতির দিবেন ধান কয় ফালি? আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও, আল্লাহ মাল আওলাদো বরকত দেও। আমিন, আমিন। হাসিব, পুরান বাড়ি, 1 ফালি। হাসিব। হাসিব। ভাই হাসিব সাব 1 ফালি ধান, হোক মারহাবা। নারে তকবীর। পুরান বাড়ির হাসিব ভাই। আল্লাহ, 1 ফালি ধান, আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। আমার ভাইরে হায়াত দেও, মুর্দেগান হকলরে মাফ করো। আল্লাহ, আমার ভাই বইনাইন্তরে আল্লাহ অ্যাক্সিডেন্ট থাকি বাঁচাইয়া রাইখো। আল্লাহ, পানির মইধ্যে আমরারে ডুবাইয়া মারিও না, আগুনির মইধ্যে জ্বালাইয়া মারিও না। আল্লাহ, আমরার ফসলরে তুমি হেফাজত করো, নবীর ঘরখান আমরার লাগি সুপারিশকারী বানাই দিও। আমিন, আমিন। কত টাকা, কত পয়সা অকারণে পড়ে যায়, নবীর ঘরে দান করিলে মরার পরে পাওয়া যায়। আমিন। কবির ড্রাইভার 500 টাকা দিবা। আলহামদুলিল্লাহ, ড্রাইভার কবির ভাই, 500 টেকা, হোক মারহাবা। নারে তকবীর। ড্রাইভার সাব, ড্রাইভার সাব। ভাই মোহাম্মদ কবির। আল্লাহ, 500 টেকা, আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। আমার ভাইরে আল্লাহ নিরাপদ রাইখো। আল্লাহ, সব সময় ভাইরে তুমি হেফাজত করিও আল্লাহ। আল্লাহ, রুজির মাঝে বরকত দিও। আমিন, আমিন। একজনের নগদ দিয়েছেন 100 টাকা। আল্লাহ, রব ভাই 100 টাকা, আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। আল্লাহ, মাল আওলাদো বরকত দেও। আমিন, আমিন। সুরত 2 ফুরা। আল্লাহ, ভাই সুরত আলী সাব 2 ফুরা ধান, আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। আল্লাহ, মাল আওলাদো বরকত দেও। আ ভাই, এই সিলেটর ভূমিত একমাত্র মুসলমান বুরহান উদ্দিন আল্লাহ জঙ্গলার মইধ্যে তাবু টাঙ্গাইয়া বসবাস করতা। আল্লায় তানরে একটা বাচ্চা দিছে, খুশি হইয়া আকিকা উপলক্ষে একটা গরু জবো করছইন। ইটা অইলো গৌড় গোবিন্দর নিকটে বড় অপরাধ। সেই বুরহান উদ্দিনর চক্ষুর সামনে আল্লাহ বাচ্চাটারে টুকরা টুকরা করইছে। সেই দিন বুরহান উদ্দিন হাত তুলি আল্লাহর দরবারো দোয়া করছইন, "আল্লাহ, আমার বাচ্চা মারা গেছে, দুঃখ নাই, আমার বাচ্চার রক্তর বিনিময়ে সিলেট ইসলাম কবুল করো, আমিন।" আজকে সবির ফ্রান্স তখন দেন 2000 টাকা। আলহামদুলিল্লাহ। ভাই সবির হোসেন ফ্রান্স প্রবাসী 2000 টাকা, হোক মারহাবা। নারে তকবীর। ভাই মোহাম্মদ সবির ফ্রান্স প্রবাসী। আল্লাহ, 2000 টেকা, আল্লাহ, ফ্রান্স প্রবাসী, আল্লাহ, আমার ভাইরে আল্লাহ নিরাপদে রাখো। মুনিব, আমরা গরিব দেশর মানুষ, আল্লাহ, পৃথিবীর বিভিন্ন দেশো আমার দেশর ভাই বইনাইন, আল্লাহ তুমি আমার ভাই বইনাইন্তরে হেফাজত রাইখো। আল্লাহ রুজির মাঝে বরকত দিও, আমার ভাই বইনাইন্তরে আল্লাহ তুমি নিরাপদে রাইখো, আমিন। শায়েকুদ্দিন, ছাতক, 1000 টাকা। শায়েক। আল্লাহ, শায়েকুদ্দিন ছাতক নিবাসী 1000, হোক মারহাবা। আল্লাহ, আমার ভাইরে হায়াত দেও। আল্লাহ, ব্যবসার মাঝে বরকত দেও। আল্লাহ, তান মাই বাপরে মাফ করি দেও। ও মুনিব, আমরার লাগি ইরকম দান করনেওয়ালা আল্লাহ জমিনো রাইখো। আমিন, আমিন। কত টাকা, কত পয়সা অকারণে পড়ে যায়, নবীর ঘরে দান করিলে মরার পরে পাওয়া যায়। আমিন। মুহিবুর রহমান 1 ফালি। জনাব মুহিবুর রহমান সাব 1 ফালি ধান, হোক মারহাবা। নারে তকবীর। ভাই মোহাম্মদ মুহিবুর রহমান দিলেন ধান কয় ফালি? আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও, আমার ভাইরে হায়াত দেও। আল্লাহ পরিবার উজালা করি দেও। আল্লাহ, ভাই বিলাল সাব 100 টেকা, আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। আমার ভাইরে হায়াতে তৈবা দেও, পরিবারর মাঝে বরকত দেও। ও মুনিব, গাঁওখান উজালা করছো আরো করো, মান দিছো আরো দেও, ধন দিছো বরকত দেও, সব জাতর বুরাই থাকি হেফাজত করিও। আমিন, আমিন। সমখালি বাউর, এক ফালি। আল্লাহ, ভাই সমখালি সাব এক ফালি দান। কউক্কা মারহাবা। নারে তকবীর। আদর্শ গেরাম বাউর। ভাই মোহাম্মদ সমখালি দিবেন দান কয় ফালি? আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। গাঁওখান উজালা করছো আরো করো। আল্লাহ মান দিছো আরো দেও। আমার ভাইয়াইন্তে আল্লাহ নবীর ঘরে মায়া করো, আল্লাহ তুমি তারারে মায়া করিও, আমিন। আল্লাহুম্মা সাল্লি আলা মুহাম্মদ। আল্লাহুম্মা আলিমুদ্দিন বাউর, এক ফালি। আউয়ালে আখেরে নবী মুহাম্মদ আউয়ালিয়া। এ দুনিয়া মুসাফির খানা, বাইগো জানো না, কত মানুষ আইলা গেলা রইলা না, কত মানুষ আইলা গেলা রইলা না। আল্লাহুম্মা আলিমুদ্দিন ভাই, একপালে। আল্লাহুম্মা মুহাম্মদ কবরে হাশরে নবী মুহাম্মদ কবরে। মায়ের জাদু বিদেশ যদি মারা যায়, মায়ের জাদু বিদেশ যদি মারা যায়, পাড়া পড়শি জানার আগে জানে মায়, পাড়া পড়শি জানার আগে জানে মায়। আল্লাহুম্মা মুহাম্মদ, আল্লাহুম্মা মুহাম্মদ, জীবনে মরণে নবী মুহাম্মদ, জীবনে মরণে নবী। আলিমুদ্দিন বাউর, এক ফালি। আলহামদুলিল্লাহ, ভাই আলিমুদ্দিন বাউর নিবাসী, এক ফালি। কউক্কা মারহাবা। নারায়ে তাকবীর। الله أكبر. ভাই মোহাম্মদ আলিমুদ্দিন। জিন্দাবাদ, জিন্দাবাদ। আল্লাহ, এক ফালি দান, আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও। আল্লাহ, মাল আওলাদো বরকত দেও, হায়াতে তৈয়বা দেও, আমিন, আমিন। আমরুস আলী সেসান, এক ফালি। আমরুস আলী সাহেব সেসান, এক ফালি দান। কউক্কা মারহাবা। নারায়ে তাকবীর। ভাই মোহাম্মদ আমরুস আলী দিবেন দান কয় ফালি? আল্লাহ সদকারে কবুল ফরমাও, হায়াতে তৈয়বা দেও। আল্লাহ মনর আশা পূরণ করিও, আমিন। জঙ্গলে লাগিলে আগুন সবাই দেখতে পায়, মনেতে লাগিলে আগুন পুড়ে হবে ছাই, মনেতে লাগিলে আগুন পুড়ে হবে ছাই। আপনার যদি ঘরো আগুন লাগে, আমরা পাড়া পড়শি অকলে লিবাইতা পারবা, কিন্তু যদি মনো আগুন লাগি যায়, তাইলে কেউ লিবাইতা পারতো নায়, আল্লাহ ছাড়া। সবে কউক্কা আমিন। দোয়া করি দিতাম, কারণ এই সবকাই যে আপনারা তো হামসায়া বড় সবউ মানি আর সবউ দানবীর। ইনশাআল্লাহুল আজিজ, বাড়ির অনেক বেটিন্তে কিলিমিলি গাইরা বুলে এরা গুরুতান গেছইন কি জলসা তাই নইলে আমরাও দিলাম মনে। আল্লাহ এই নবীর ঘরখান উজালা করছইন। আমরা দোয়া করি দিতাম। আমরা মুরব্বীর লাগি দোয়া করি দিতাম, জি। হুজুর কই? أستغفر الله، إن الله غفور رحيم. أستغفر الله، إن الله غفور رحيم.